Au si da wara di ngaha e? Ari, oh ari. Ake au si da wara di ngaha ese meja e? Lao nahu ma hido e. Bune da mbako kai mada, piti wa'ura mpoi. Kira re habis au ra belanja raka ne'e maka sarai de. Kok ita loa bade mada bou pu ra dula belanja? Bade ni, carita la Hami tukang ojek tando re. Eda na nggomi losa la plastik sakendo akan ne'e di Bolly e. Padahal ampode awi mbei piti belanja e. De boros raka ne'e nggomi amana e. Mas, mada ke wati borosku. Justru ita edeku ma ne'e mboto pu maru mu daripada karawi mu re. Kurang kerja keras ita re. Kurang kerja keras ku ama mu, de okap doa kai di karawi nahu bune jara benhur ni. Iyo, kacoco ina ri ja maki nahu karawi e. Niki dula nahu ti wara ra mbako ro lowi nggomi ese meja e. Maka ngaha au nahu e? Ede de kanggonggi weki. Ne'e si ngaha re loaku ra bade mada ma pesan aka online. Wati si mbei mada paket kuota sarai. Ai jan biasa ra ai. Piti ja di weli rongko nahu, maka hinti saroe nahu e. Ai, pasti ita ede wara wi'i mu piti pita kasur, hela kadera ede. Au wali ita ede wara wei dua ta kira horero kai mu piti re. Tara re, mada ma selingkuh wa'u. Ede jadi ru'u mu sa e, mada lohi tonto beram re.